Iọkwe, welcome tok ñan Ṃajeḷ. Eḷaptata jān kōm ilo aelōñ in Kuwajleen. Ewōr tarrin 97 aetọ ko ilo Kuwajleen im 15 iaer koba Kuwajleen. Kien eo an Ṃajeḷ ej rent e ḷọk ñan kien eo an Amerika bwe en kọkkure im baijini iuṃwin Merka, joḷọk bōd, ejjab Merka, bujen eo jej ṇa etan Compact of Free Association. Kuwajleen ej ṃōttan āne kaṇ reḷḷap ilo ṃaḷoon Kuwajleen. Im ej pād aetok in Kuwajleen in 3 jimattan mile im depakpak in jimattan mile. Kuwajleen eṃōj an erom jikin kōmmālmel im vacation ñan ri pālle ro rej jerbal ñan kien eo an Amerika. Ebooḷ radar im tracking system ko ie rekauwōtata im rej kọkkure mejatoto, ṃaḷoon aelōñ kein. Missile im rocket kein rej kātok ioon bōran armej in Ṃajeḷ, a ejjeḷọk aer uwōta im aolep ñan jidik. Bwe aolep meḷeḷe ko im rejjab ṃool, eṃōj an ri tōl ro aer kapilouk er. Ewōr tarrin 1,500 ri pālle rej jerbal ioon Kuwajleen rainin, ekoba baaṃle ko aer. Rej kōmjeje ilo mejatoto kōn mour ioon Kuwajleen, ej āinwōt town jidik ko aer ilo buḷōn Texas ilo Amerika. Eṃṃan kōjeier. Ejako aer inepata kōn oṇāān kiaaj bwe ekadu. Rej itoitak wōt kōn baajkōḷ im tiṃa. Joñan an lukkuun eṃṃan kōjeier, ewōr aer ṃōn ṃōñā killep. Ewōr ruo jikuuḷ ñan ajri ro nejier. Ewōr jikin taktō im kōṃṃan ñi ñan baaṃle ko aer. Ebooḷ jikin ikkure im liṃo. Ewōr aer 24 awa gym bwe ren jab tōñal. Skate park ñan ajri ro nejier. Aolep ṃōko ṃweir rej air condition. Ewōr aer meḷan kileplep ñan ikkure golf. Ewōr movie theater im ebooḷ waer ḷoon ñan rent. Rej kabuñ aolep Jabōt. Ewōr Protestant im Catholic. Etan jikin kabuñ eṇ aer in Island Memorial Chapel, im ej pād ioon Kuwajleen. Ri pālle rein rej ba er armej in Anij. A rej jutak likin kien in aer eo ej itoitak ipeḷaakin laḷ in im ankoṇak im kọkkure armej im kien ko reṃōjṇọ jāne. Ekkar ñan meḷeḷe ko jān master plan eo an Kuwajleen ilo iiō ṇe 2022, government eo an Amerika ej itōn pojak in kaḷapḷọk funding ko an Kuwajleen bwe ren kalōk jet iaan ṃōn jokwe ko ioon Kuwajleen im kalōk juon hospital kāāl ñan ri pālle rein rej jerbal im jokwe ioon Kuwajleen. Bōtaab ilo 2016 eo, ekar jeṃḷọk lease eo an Amerika ippān kien eo an armej in Ṃajeḷ. Kien eo an Amerika ekar kaalikkar bwe enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar kōjerbal Kuwajleen iuṃwin bar 70 iiō. Etto an ri tōl rein an Kuwajleen akweḷap bwe kien eo an Amerika en kaḷapḷọk funding eo ej letok bwe ren operate Ibae kake bwe eḷap an dik. Kien eo an Amerika eṃakoko bwe en eṃṃan an wiaik būruon ri tōl ro ad. Kien eo an Amerika etto an jerbal in kabwebweik ri tōl rein an armej in Ṃajeḷ. Rej ba ejabwe jāān, a rej run e Kuwajleen eḷapḷọk in 200 million dollar juon iiō. Eḷap an bwebwe ri tōl rein an Ṃajeḷ kōn kien eo an Amerika. Bwe ālikin pata eo an Japan im Amerika ilo 40 jiṃa eo, Amerika ekar jerbal in kabwebweik irooj im aḷap ro ad bwe ren baaṃe Ṃajeḷ in im baijini. Eṃōj wōt aer baijini armej ro aer im katak kake er āinwōt ṃañke kaṇ. A rekōṃṃakūt er jān aelōñ ko aer bwe ren koobob ilo juon āne jidikdik rej ṇa etan Worst Slum in the Pacific, ak iṃōn piik, Ibae. 3 mile jān Kuwajleen tuiōñ, Ibae ej make wōt im lōñtata armej ie. Ilo kar 90 jiṃa eo, ekar wōr tarrin 15,000 armej ie. Ak kiiō raan kein eṃōj an double ñan 53,000 armej rej jukjuk im amṇak ie. Im kōṃṃan bwe Ibae en pād ilo nōṃba 5 ilo laḷ in lōñtata armej rej koobob ippān doon. 50% in oran armej eo Ibae ej jọdikdik, ro laḷ in 18 iiō. Ajri rej kōṃṃan ajri. Ijellọkin population eo an Ibae, economy eo an ejjab bar eṃṃan. Ewōr tarrin 1,300 ri Ṃajeḷ rej jerbal ioon Kuwajleen rainin. Kōṃṃane 5 taḷa ak joñan eo ediktata company ko rekōṇaan leḷọk. Ṃōttan jerbal ko aer karreo im lawnmower ñan ri pālle ro ioon Kuwajleen. Ḷak itok ñan jukjukin pād eo aer make ioon Epjā, kwōban lo aer kotak juon kwōpej jān laḷ. Mour ioon Epjā rainin eḷap an apañ, bwe elōñ im lōñ armej rej jab jerbal. Edik wōṇāān ri jerbal ak eḷap wōṇāān mour. Eṃōjṇọ kakien ko aer make, kōn an ri tōl ro aer ettejel wōt ippān ṃani. Ak ejabwe jikin jikuuḷ im rūkaki. Kunkun dān, im ejjab eṃṃan ñan idaak, jet iien ejjab tọọr dān, ak ekunkun jarom, iṃōn pijek ko rej lutōkḷọk ilo iaḷ ko ñe eḷap an wōt. Ak ejjab men kein wōt, ak kien eo an Ṃajeḷ eḷak kajjitōkḷọk ippān kien eo an Amerika bwe ren jipañ kōj karreoik Ibae, eba ejjab kōṇaan bōk kuṇaan ilo problem ko an Ibae, bwe eṃōj an jenolọk. Bwe eṃōj an ri riab ro ṃokta, joḷọk bōd, ri tōl ro ad ṃokta, jaini bujen ko im kaalikkar ñan mejān laḷ in ke Ṃajeḷ in ej independent. Bwe en eṃṃan aer an kọọte funding ko rej deḷọñtok ilo kien eo ad. Ekkar ñan report ko rekar waḷọk jān jikin ājmour eo adeañ ioon Epjā, ñe 1,000 ajri rekar ḷotak ioon Ibae, ekwe 52 iaer remej. Compare ñan jukjukin pād eo an ri pālle ro ioon Kuwajleen. Ñe 1,000 ajri rekar ḷotak ioon Kuwajleen, ekwe jimjuon wōt remej. Majority in armej ro rej jukjuk im amṇak ioon Epjā rainin, eban aetok aer mour. Bwe eṃōj aer imminene kōn ṃōñā in pālle ko, im ejjab eṃṃan ñan ānbwinnier. Āinwōt ṃōñā ko ilo kuwat, tōñal, koḷa im dān in kadek. Kōjeañ armej in Ṃajeḷ rainin elukkuun nana roñjake kōn ṃōñā ko jej kañi. 30% in population eo adeañ rainin retōñal. Raan kein elōñ kain nañinmej ko renana, āinwōt TB im ko ierḷọk er, rūtto ro ad rej mour kaki. Ejjab men in wōt, ak dān in kadek ej ṃōttan problem eo eḷaptata ioon Epjā rainin. Eitōn aolep jorrāān ko rej waḷọk ioon Epjā rainin ej itok wōt jān dān in kadek. Eḷap loklok bōro. Ñe jero naaj lale report eo ekar waḷọk jān jikin ājmour eo an Ibae, elōñ im lōñ likao jiddik rej lukwōj būrueir raan kein. Im joñan an lōñ, 10 kōttan an ḷapḷọk jān Amerika. Ebajeet ke ej waḷọk āindein? Majority in likao jiddik rein rekar jab kaṃōj aer jikuuḷ, ak ewōr aer baaṃle. Epen aer ellolo aer jerbal, kōn an kien eo aer likūt rūtto ro aer im ri likin ro ṃokta jān er. Men eo de in remaroñ kōṃṃane ioon Epjā rainin, ak iter doon im kakadekdek bajjek. Im ri jojoḷāār bajjek ipeḷaakin Ibae. Kōn men in wōt, Happy New Year im koṃṃool tata kōn aṃ kar maroñ alwōj video in. Video in ekar ejaak im kōṃṃan jān Powtoon.